Witôjta! Tegò dzysô w „Kaszëbsczim dlô dozdrzeniałëch” bãdze le za pisc. Dzysô pòznómë słowò pisc. Wiész të co, Pioter? Nié. To pasëje jak pisc w òkò. Pòlej! Sóm so pòlej. Sosterka je pòdobnô do brata jak pisc w òkò. Nie wlazë mie pòd pisc, bò bãdzesz biédny. Bò na cebie pisc małi, kùrda. Ła, ła, ła. Gòlëca to le je wies jak pisc. Trzëmac na kògòs piãsc w czeszeni. Òna mù wgrzała jednégò piãscą. Òna zacësnãła piãstkã i ani rusz nie chca òddac bùdlë. Twòja piãsc a mòja rzëc to na jedno wëniese. No i më pòznelë dzysô nowé słowò pisc. Bóg zapłac, do ùzdrzeniô.